Namai anui, Isua ne tâningdaulakbe tewbe anui ’ngkingwang dai ke. Pesuangkage anui tâningdaulakbe tewbe ’ngkingwang kam di da. Isua ne pe pumpi kelam chaibe peu, pe zei zei bambe peu dage tewmiebe yi lu ze tat ti de da. Pe mik ngau makbe peu, pe mik ngau lu de tat ti da. Zai kesaime kechangbe, kesai gene tew'nringbe kadeibe yi lu ze tat ti da. Chipau rasam ze anui seu kam lu da. Kane namai anui, pa ne tâtewbe ramme, ningdaulakbe ramme, anui rang kam makbe namai rangwang dai de ke. Isua ne tâningdaulakbe tewbe, i rangkeu kam makbe rangkeu de gu lei. Isua ne tâningdaulakbe tewbe ze, Isua pa tatpat dege, pe gu keniam ze ngau lu tatpat dege, penui henei lungge gu kai lei ze kacheu lei. Penui henei lungge gu kai lu ze, penui henei lung gene tatpat ze, sungkling peireige penui tatpat de lei. Henei gene tatpatbe luage, Isua za henei ge zei di de lei, zeikeu di de lei ze kacheu lei. Acheu be luage chipau sungkling ze tingkai natri kesibe wang bei ze, sungkling ze kesuak su di de lei ze kacheu lei. Sungkling de dui, tingkai ne dui de pung kesuak su ai dega, penui gu henei ze sia ra ka di de lei ze kacheu lei. Penui gu henei ze sia ra ka di dega, penui ze mâ tew ra, mâ tew sua ra ga di ze, Isua pa zei bam dage ka'ngkia de lei ze kacheu lei. A wang gau, anui sai kam gai gu de lei, anui siau de lei, anui za genri pa ka rau ze acheu ze su di de lei ze kacheu lei. Acheu ze ’ngkiai bei dega, Isua ze pa zei bam gene su di de lei ze kacheu lei. Pa su lu ze penui dage acheu ze rang ze lei. ’Ntewbi ze nangnui hing ze lau, ningnui ka'nnumbe cheime dui gau ze acheu ze rang a lu ze, Isua ne chipau hedui kesi, hedui kakesuakbe benai tingkai kesibe dage kiantau gai ni de lei ze kacheu lei. Aipau peirei pesinbe anui tat hang de dezaine, Bible gene, herasam gene raw aibe ramme, anui ngaube ramme anui ’ngking hang de ri ke. Pa ne tâningdaulakbe tew kadaibe ze, Isua pa pe gu ziemmena ramme dage pa ngau lu, tat hangbe luage, tatpatbe luage, pe gu ziemmena ram dage henei ge kai kam a lu ze tat ra hangge pa ne lang aibe de lei ze kacheu lei. Acheu lu ze pa za kelumkime tat ti. Kelumkime tat lu, pa kelumkime bam lu ze, tingsua pau samai ge ’ngkeu dai dege, chi pe gu ne lang aibe bau, pe gu ziemmena ramme, kenime ramme, pela leine pa ne lang aibe bau ze, tat ra lang ai nibe bau ze, penui tatpatbe luage, hedui teleusibe ge penui gu ka lu, penui gu liam ze, hedui ne guinrui ze, luanrui ze, pungrui ze, acheu ze bam de se lei. Acheu ze penui hing di ze, acheu ze bam de se lei. Acheu ze bam hige, Isua ze sungkling peireige, pe pî ne hedui peireige tatpat de se lei. Hedui peireige pe pî ne tatpatbe luage, pe gu ziemmena ramme, zai chi henei ge bam ramme ngau lu dega, Isua dage hing di de lei. Penui hing di ze, acheu ze sa ze, ui da, hera lei, mamie ri kau de lei ze kacheu de se lei. Penui acheu ze tu bam luage, Isua ne penui je ’mpau ze, ningnui lung di ze bam lau, hing se lau. I lei ze acheu ze sa bei de se lei. Acheu ze rang bei dega, Peterbe ne, nang Isua lei dizai, a dage du nang talamme pat ra hangge, hedui peireige ne tatpat ra hangge, pei lau, ze acheu bei de se lei. Acheu bei dega, pat ra lang a lau acheu bei dega, Isua ne pat lau, ze acheu bei de se lei. Acheu bei dega pa Isua da pie lu, ze Peterbe du pe gu henei gene ’ngkeu lu ze, Isua ze pi lu ze tatpat de lei, ze kacheu lei. Sungkling peireige Peterbe du tatpat de lei, kane pa tatpatbe luage hedui, tingkai kesibe, hedui pung kesuak chu ze bambe pa ngau lu dega, pa hing di de lei, ze kacheu lei. Peterbe pa hing di dega, Isua ze pi lu tatpatbe luage, pa du sungkling peireigene, Isua talamme pat ra hangge tatpat yi ne tatpat de lei, kane pa kehingbe dai dega, Peterbe ze hedui lungkeu ge ti de lei. Asunri pat ka lau, ze, acheu ze ’nrung su di de lei, ze kacheu lei. Acheu bei dega Isua ne Peterbe dage lupat kai de lei, ze kacheu ze raw lei. Isua ne Peterbe da lupat lu ze, nang keneibe sambe kau gau, ’ndaitew ze nang ’nnum mi mak lau, ze Peterbe da kacheu lei, ze lei. Zai, pe sintang zaine, Isua ne kagiabe ki, kalube ki ge, Galili ram, Kana kacheube bam ge, henâu kagiabe ki ge, penui sak ra hangge hezau, wine kacheube zau ze, ’nggua ze penui sak ze bam gene, wine kacheube hezau ze, gadi bei dege, ’nggua de ra hangge gadi dege, Isua ne penui dage, chika ’ngguame dage, chipau mâbung ge hedui kai gai lau, acheu bei de lei, ze lei. Cheu bei dega pa ne rang luigum ze, kai bei dega, chipau mâbung ge hedui kaibe ze, hezau mi di de lei, wine mi di de lei. Acheu dega chipau ze ’nzie lau bei, ’nzie bei dega, mina ramme hedui gene wine teleu pa kaibe ze sak tau lu de lei. Heuga ning daulak di de lei, ze kacheu lei. Isua ne tâningdaulakbe tewbe kekie ze i rangkeu kam di de lei. Namai du Isua ne tâningdaulakbe tewbe ai de lei. Cheu lu ze wang kadaibe ga anui Isua heguang tewgeupe Palm Sunday kacheube gu anui ’ngking wang ke lei. Namai hangge aigene i lui gu de lei.